Oh, buongiorno! Amici veneti, lo so che soto le feste ve inbriaghè come i piti, vero? Ma dovì darve na regolada, sacramento! I me ga mandà un video qua nell'iPad che fa vedere come che va le serate nel Veneto. Ad esempio, se gavì bevù na cisterna de Raboso come sto chi, a xe mejo che stasì casa in leto. Che figura da poro ebete, vero? Xe risaputo che nialtri veneti ne piaxe bevere come i cameli inte el Sahara, ma bisogna star tenti a no farse vedere dai altri, se no dopo salta fora sempre el solito sapienton de turno che vien a dire che i veneti xe un popolo de ignoranti e imbriagoni. Xe vero, ne piaxe fare un po' de festa, ma no fasemo mia male a nesuni, eh. Bisogna bevere con moderasion. Anca mi la sera co rivo casa me bevo el me bel biceron de vin, ma dopo sto sempre atento a no guidare, che se no i me ritira la patente e el careto con i vostri regali e anca le rene. Ma adesso bando alle ciance e andiamo alle premiazioni. Al secondo posto della classifica degli imbriagoni veneti, questo signore che vince una cassa di Prosecco DOC. Che rasa de imbriagon! E adesso, direttamente dal libro mastro degli imbriagoni veneti, al primo posto della classifica, vince una fornitura a vita de Verduso questo signore che ga tacà a bevere ale 7 de matina e ga finì a mezanote. Ma quanto gheto bevù? Cari amici veneti, vi auguro di passare delle fantastiche feste natalizie insieme ai vostri cari e di trovare sotto l'albero del buon Tocai o Chardonnay, o anca el Crinto. E se qualche ebete ve vede con el bicere in man e ve dixe che sì dei imbriagoni, mandelo pure in mona e dixighe che nialtri veneti semo boni de lavorare, de fare i seri e anca de divertirse, ma sopratuto se femo i casi nostri. Tanti auguri!